Нам наш общий тёплый дом, мы друзей всех соберём и расскажем сказок много. И станцуем, и споём, где могучая река. Омывает берега. День и ночь стоят на страже наши доблестные стражи. От врагов нас защитят, никого не пощадят. Вы защитники земли, волжские богатыри. Ну мезе, мольхтяма вирень ракшань кунцема, ялганяй. Ялга! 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 Сак сей! Ялга! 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 О, толга. Улема, мон видеста молян. Азка, атяй, ашеть няе тяса пине? Атяй, атяй! Азость, бабай, ашеть няе тяса пине? Аш тяса кодамовок пине, ашень няе киньге. Бабай! Мон мярьгонь, аш тяса пине. Пара ломань, тинь ашеде няе тяса пине? Аск видеть, тя пакшть мон муине тоста, коса юмась пинезе. Тя мон пинеть салайне. Но сон уже аш велеса. Тяса тяфтама тевсь: веленьконь маласа эряй вирятя. Киньге аф нолдасы вири охотас, салай жуватат. Пяк кельгсы пинеда ярхцаманц. И штоба афолемазь эвфне, минь тейнза вири вятнетяма пинет. Аре, няфтьсак. И коза тон вятить пинезень? Тяса аф ичкозе, налть лангса тумоти сотнеф. Аре куроконе. Вага тонь пинеце. Ялга! А тя-та мезе? Тя вирень атясь. О, ярхцамбяль! Лоткак, вирятя, тя пинесь монь. А мон арьсян, монь. Эрь виеньконь варжасаськ. Кие сяськи, сянь и ули пинесь. Кода? Хе-хе-хе! Кодама тон ёньфтемат. Мон анокан. Эрь тяни ушедсаськ. Тячи аф. Эрь тяни маттама, а шобдава варжасаськ, кие сяда вии. Эрь тяфта. Аньцек лестт толмарти пенгат кочкамс. Конашкава виият! Тя мезевок аш, ведь топодемс удан, вий кочкан. Азка, Сабан, а тон кода удат? Мон удан савор, апак кашторт, кода шочка. А тон кода, вирятя? А мон удомста сяшкава крнан, мянь салмоксне пиче пряста пяярихть, а шалхка варястон цятка. Эх, кода ба сяда курок матодовомс, штоба аф кулемс тонь крнамацень. Волок, шава пря охотник. Ёжу охотник. Аре куду, Ялга.